Madh wan kì rënying Yëso Krïstö wë, wu bënn wu ji møg-a nud kì lany, wu tye wu madh yan kì rënying Yëso Krïstö wë. Bøl kenyani, wa ka be cäg ki barnamij cyäng mie, cyäng mi kwäjji jwøk. Wa bï be kwäjji jwøk kì bøl kenyani. Wiy cäg mie bënn wa kwäjji wa jwøk. Yï dha men nuddi lïngø kì lany. Wiy wïj kuli piny tye ok wøn kyel, wa kwäjji wa jwøk, kì pe cäg mie cïb wa cyäng jwøk. Yes. Wuö wiy wøn, ba pwøj nyi döggi yïn jwøk wøn. Kì pe yïn a ying pari mal, e wang e nene kömi piny. E yïdhi cigi lïng kì kwøbb-a kømmi ji bënn kì kömi piny. Kì møg-a kømmi gen kì yethi pëthi gen. Keløg ge kööb ka yïn, walà ge kööb ka ri gen. Walà ge kööb ka wëy a looj, walà ge kööb ka ji møg-a wum ki kädhi bënn kì kömi läb kenyani. Yï kedi a nyi lïng kì kwøbb-a kømmi dhanhø bënn. Møg-a nu yethi pëthi ji, møg-a dunø kì rumi ji, ge ngäny-a yïn, yïn jwøk wøn. Kì bang menani wuö, yïn a kööb kinni, keløg da ji áryew, walà ji däg. Ge ócuggi ka kyel ki nyingi, yï óbëëd yï nud kì kal gen, nuddi ba lïngi kì gum-a kømmi wøn, nuddi ba nywäg mi, nuddi mi ba kwøb møgí, nuddi mi ba cïjø mi, nuddi mi ba med pyëw, nuddi mi ba jyäg mi yïn a nenø kinni yïn nud jwøk wøn. Kì bang menani wuö nene wøn, kì lïngi wøn, bënn cïb-a ócëngi wuö Yëso Krïstö wë, wiy yï ójyäg-a kì nywäg mi cyäng men. Ka wiy yï óyod kinni yï ba jwøk ma cwøl wøn, ocwöd møgí, bong dhanhø mi nyi wil gen, ba pwøj a döggi yïn jwøk. Pwøj ba møgí jwøk wøn. Pwøj ba møgí yïn a rädhi ror. Pwøj ba møgí jwøk tyëng-a nënø, kì tyëng-a röm-a kädhi kömi läb kenyani. Pwøj ba møgí yïn a kwäyi men-a tïr. Rädh wøn Yëso Krïstö wë. Amen. Amen. Pwøj ba mø jwøk ka dwøng ba mi gøn. Wëny men-a yij gø rang wa dicyäng. Orang nyi mie, yøl Regina. Yï ba welcome. O wëny men-a rang o yïn. Ka cwag gi tingi yïn thyew. Kì pe kinni. Yes. Yeah. Wu madh-a bënn, kì rënying Jesus. Amen. Jamaa la lïng kì online. Kì møg-a nud kì keny. Ni mi ka kwøbbi, o mie kinni wara jamaa la rosø 12. Wu cag wa kì 4 la 5, wa tani la 12. Yes. Kì gwed kì dhø Cøl, ba kwøbbi ba Gwøg. Gwøg 12. Wø cäg kì ri 4. Gïdhi 5. Wø døg rang kedi. Kì 12. Yes. Pol boli. Keny-a rume mak, a kïdhi gø, a kïdhi gen ød mak. Kun a kuri ya lathker ga akut angwen. Akut akyel ije da alathker angwen. O adwat da kïdhø bøl tet. Keny-a athumi cyäng kwer akath, ka Pïtør mïth kì ød mak. Kenisa bene abëëd e okwäj. Ki men dwøng ki pele. Yes. Masha. Masha. Keny-a ngij møgini abëëd, akedhe abëëne gøl Mary mey John, a nyi cwøl-a Mark. O ji me gïïr cuggø kì kenyani ge ókwäj. Amen. O ji me gïrø kì kenyani ge ókwäc. Ge ócuggi ge ókwäc. Ji møgani ma ji me gïri. Kenyani ge ókwäc. Ji me gïri ge cugg. O ge men-a ber ge ócuggi gen. Ba kinni ge ca kwäc. Mama Mary, yï ónëngi ya fursa, o yï ka lwöbø kì yij møgani. Yeah. Wun ma jang kì ri nyingi Jesus. Pwøj ba mø Jwøk ka dhwøng ba mi gøn. Wänyi men-a rangane, köbb-a yï Peter. Keny-a kïdhi ød mag. De gïn-a kwøb yan. Kinni Peter, a kïdhi ød mag. Ka cing gøn mag ki janazir. Ka ci twel. Ka ci cwel. Yes. Ka cing gøn mag ka ci cwel, tung ki tung bënn. De abëëd e ba rum. Wø bëëd e ba jahis kede ceg-a kïdhi ba näg dhug. De bëëd e ya yij medi pyëw. E cwøl-a raha ki dhø bwöny. E bëëd e ya yij medi pyëw. Ama ngø a ngädhän. Ama yïgø da Jwøk me ngädhän. Nudi rum kinni dhug ye ceg-a kïdhi ba näg. Nudi rum. Nudi rum kinni gøn-a Jwøng-a kwajjan. De bëëd e pyëw gø medø. E bëëd e yïr-a ngäädh kede Jwøk men-a kwajjan. Jwøngni ka be gwøg. Ka be gwøg yi menø. I keny-a ma Butrus, i nywøli Jwøk ge cugg kì kal. E ge ca kwäjji Jwøk kipe Peter. De ya dwaddi wu köbbi yöggi nyimïa. Kinda teg kì yï kwäj. Amen. Kinda teg kì yï kwäj. Cyäng me gïïr wa ba nyi rum. Ki nywøli Jwøk møg-a yï ge nyi bödh ge Jwøk. Kinni Jwøk ca gwøg kì yï kwäj mi gen. De ya dwaddi yï köbbi dicyäng tin, ómïa walà nyimïa men-a online, ki nyimïa møg-a wäg, abud wa keny. Kinda teg kì yï kwäj. Da teg kì yï kwäj. Yï ba nywøl Jwøk yï ge cøng gen, ka ge ca kwäj. Yï kwäj, kwäj me teg. Yï ge bödh ge Jwøk. Ka pyëdh ge wëgg-a Jwøk, e ge kwajj-a dyër. De ya dwaddi yï köbbi ómïa walà nyimïa men-a lïng. Kinni ka kedha bøli Jwøk, ka yie bödh wa Jwøk. Møge nyi lïngi Jwøk, ama ge kwajj wa ka pëdhe bënn. A pyëw omedø. Kinni ka bënn yan dicyäng tin, nu ram yan kinda gwøg, men-a gwøg yan. De ngäny yan, kinni ya ba bäng mi Jwøk. Ka thwödh ya ki gwøg, ya ca pödh bøla. Ama ngäny yan, kinni peny yan, okööb ki rumma. Ba en mwøl-a cøn. Ya räng an-a thødhø rø. Ni kwøbb-a dïdhø cøn. Ywøg yij. Ywøg yij. Kinni ka ywöng-a yedhe. Wa dwa ywöng, yij dwa ywøg ki dyër. I møgani nyi lïngi Jwøk. En a gwøg i tela mïsi keny. Yedh gen a ywöng ki dyër. A løø kwøb gen i Jwøk. Ka wër bwäng gøn. A bëëd i sijin. A pyëw ceg-a med. Ma ngänyi ki Jwøk, Jwøng-a kwajj en. Jwøng-a ni da gïn ógwøg en. Kì bang kwäjji mini. Ba bul idh otegøn. I ka Peter, ka wëy wödu bënn. Ka köbbi gen løny wødø gøn. Ka riddi mi gøn. Dhäny na läb. Ka kääl wäg. Ka kääl wäg. En a köbbi 12. Ka gwøg i direct i wëy Jwøk, ákäl i wëy Jwøk. Ka gø kïdhi gøn keny-a kwäj. Ábëëd kuj kindi a kwäj. Di ákäl i wëy Jwøk. O lidh gøn tyëng-a kwäj ki per gøn. O pwøj döggi Jwøk. Di yø ocungi keny. Men-a otyëggi i wär bäng Jwøk. Keny-a dø rang kedi. Ka cwag ki tyëng-a. Yes. Wär rang-a keny-a. Amal Rusul. Amal Rusul. Ayøl nying gø cwøl-a gwøg tyëng wödø. Wödø. 12. Gwed thøng. Ceg-a yi 4. 4, gïdhi. Gïdhi 5. O wakada yi 12. Yes. Døg rang kedi. Keny-a øde me maak, akïdhe gen ød mag. Kun-a kuri yi alathker ga akut angwen. Akut ákyel yije da alathker angwen. Wa ladh kidhø bøl tedh, keny-a thum cyäng kwer akadh. Ka Pïtør mïdh kì ød mag. Kenisa bene ábëëd e okwäj ki men dwøng ki pere. Kenisa bene. Abed. Kenisa bene. Abed e okwäj. Abed okwäj ki pere gøn. Ki pere gø ben. Ki pere gøn. Yeah. Ki pere. Ki pere. Yeah. Yeah. Ba mag a kwäj. Kenisa ben. Kenisa ben. Kenisa ben. Jerep ki kwäj ki ber ngø? Dhanhø ngø? Kì kenyini, ba kinni kanisa bënn gøn, oyøl keng Jwøk bënn gøn. Gen a bëëd ba ngø, a bëëd a gen kwäj. O kwäj mi gen, ge kwäj ka ber dhanhø me ying ød mag. Per dhanhø me øm kinni ba men ogøny. De dhanhø me ngänyø gen kinni dhanhø me nenni ba men onäg. Wuöd men-a ómi wäthi yethi rum gen, ómi köbbi gen, ba kinni dhanhø menani, kì cyäng tuk, ba men-a ókääl, ónäg. Hukum mum gwøg, yani, kwøbbi mi yïëy, kì dhanhø menani ba ngø, ba me kïdhi ba näg. Ane di. So, kwäj men-a kwäj kenyani, ge kwäj ka pe ngø? Pe kwøbbi yiel gøn. Ge kwäj ka pe kwøbbi kinni óyiel. Path en? Jwøk be omøgani gø yiel en, ge kwäj ka pe kwøbbi yiel dhanhø. Me ying ngø? Me ying ød mag. De ke kenyani ba kinni ge rëbba keny ngø? Ge rëbba kal gøl ngan me nying ocwøl a Mary. Bene kal menani en a rëbbø, e tyëng ngø, tyëng a yïëy, kinni ge ókwäjji Jwøk, ki bër men ngø, ki bër Peter. Kì kwäjji mi gen, e ge kwäjji ka pädh ge bënn. Yani, kedhi buny ba gwed kinni gal bi lejjaja. Yani, ge yïëy ki gïn-a gwøg gen, e ge ywøg yij Jwøk, kinni møg gen, ba me løøg Jwøk cet. De yuu løøg Jwøk, en a bëëde gø kucci gen. Anything. Delel, gïj men-a nuddø yij wuöd menani. Ge kwany kwäj, o yuu olöggi Jwøk, a bëëde gø kucci gen. De ba ken ge yïëy, ken ge bï bøl Jwøk. Kwøb møgani, ni mi ka kwøb ge Mama Mary nana. Kinni da tegø ki yij kwäj. Da tegø ki yij kwäj. So tengani, kwäjji menani a wiye Jwøk. O wän ki ngø? O wëy wuöd. O wëy wuöd menani a ör awä. Wëy wuöd a ör awä. Ama ji ni thyew ge ngø? Ge kwäj awä. Wëy wuöd, kwäjji men-a kwäjjø ji, e ge kwäjji yi Jwøk. A wiye Jwøk, o Jwøk onä ki wëy wuöd. O dhanhø men-a ying a bëëd gø kwäj gen. Dhanhø menani, yöö mi yiel gø me nud. Bøgøn me rømmi ji. Kipe kinni, dhanhø menani, kur a ji, a lath kër me cingi di twäj, o kwan gen ba 14. Kwan ji møg-a kur dhanhø menani. Ji møg-a cïb kinni ge kur dhanhø menani. Kwan gen ba 14. Ki gïni ki ød mag menani, men-a kïdhi nyelani, da a lath kër a yöö me nud. Cingi gø tung ba twäj, o cingi gø ba twäj tung, ka ce cwel, ki lath kër ákyel tung, ka ákyel tung. O yag a yøw nud kyeli. Yi ød menani, da lath kër ángwen. Gïn-a cwöb ba kinni, Peter gø ma nen. Ci buji kinni, masalan dhanhø menani, nen kwøbbi kinni ba me näg. Á ngø wiy onen? Kì wadh amen. Mey pwøj. Pyëw gø da. Ya, ngädh a wiye en onen. Á ngø wiye onen, Regina? Kì rumi. Yie da ngädh kinni Jwøk nud ki en. A cwäny. Dhanhø e ba mag, e ba twäj. O dwa kïdhi ba näg, a lwäng nen, á ngø wiy onen? Kì rumi. Mey Emmanuel. Á ngø wiy onen? Dhanhø ne kïdhi be näg, o ji møg-a kïdhi be näg thyew, ji ni ba twäjø ji møgani. Aneno. Á ngø wiyi onen? Aywa. Á ngø wiyi onen? Ka cwag yi tïngin. Yi da ngädh yi Jwøk. Keløg møgani odwögwa yie dicyäng, ba ngø pwönywa kwøb møgani? Yïdha men nuti lany. Wänyi arøng wa pwönyi wa ngø dicyäng? Kwøb møgani, møg-a ying yi wänyi arøng wa en, ba ngø pwönyi wa Jwøk yi kwøb møgani dicyäng? Á ngø dïdwa? Kì kelli jammì møgani, møg-a dïdwa? Yïe da nyi mye me ying Sudan anan. Me jadø ki yöö me bëën kì wäg. Piny ba tyeg odej, pa then. Yöö me bëën wäg. Keløg óbï wäg kì nyapanø di en, da kabari. Me di dej, yani, dej yethi yie, dej yethi yie, thyepe jøgani ge ba myer. Da jøg me ying me nuti gø yi ød. Da jøg me nuti wäg, da jøg me nuti wäng ákyel. Ge ba päng ákäd ángwen. Ge ba akud ángwen, pa then, arang itini. Ge ba akud ángwen. Akud ákyel yi ngødø gøn. O akud ákyel nuti wäg. O akud ákyel nuti tung ákyel, o akud ákyel nuti tung ákyel, akud ángwen. Bene ge nene kinni keløg ya yi ngød. Nyinni gø bød gen. Kö bödhi cing gen. Ba kinni akud men-a ba ryew gen. Keløg bødhi cing akud ni, dääg gen. Keløg bødhi cing dääg gen, ngwen gen. Ngwen gen. Gïjø menani pwönyi wa thyew kipe kwøbbi nyi mye møg-a ying Khartoum dicyäng. Pathi Khartum keti gøn. Da ji møg-a ying yethi rac. Ji møg-a ying yethi rac, ka jeni ka ja bëëd kì yethi rac. Gïj menani pwönyi wa, kinni keløg wa yïe wa kwäj wa ki Jwøk, ki bër ji møg-a ying yi rac. Jwøk men-a yïe kwäj wa, ba Jwøk me yïe di dej me. Dej me ba wëy wödø. Yïe da wëy wödø møgøn. Alidhi. Jwøng yïe kwäj wa, ba Jwøk men nyi yeb yöö, kì keny-a bong yöö. Wiy ya, me pwøj yi bï kääl Sudan. Yua bëëni wäg kì Sudan bï di? Ócuggi gïni, yani, arø min kinni yï bï wu ka yööni. Yï bï wäg di Sudan. Yua bëëni wu ba gø western four ay. Sudan løn, lakin tawar wann podi yápo yárum, yá yandi wuo podi yá nyar. Yani yua bëëni wu kì Sudan, ábëëd en e ka lou, yi bøli yua. Ayudi follow. Alidhin. Ayudi nen kinni, yï kääl wäg-a jwøk pa then. So, menani ba kwäj ki jwøk. Ba nyudhi kinni, yïn ka yï kwäji jwøk, jwøk gøggi dakhal ki yöö men-a gøggi dakhal. So, jwøk ca wa ge pwöny wa bënn wa nyigi jwøk kinni, kwäj-a miye ko gäy wa. Ya ca yï köbbi dha me nud kì lany ki ya kì kenyni, kinni kwäj-a mi ko gäy yïn, Assunta Michael, Gith William, kwäj-a mi ko gäy yïn. Da tegø kì yij kwäj, Regina. Da tegø kì yij kwäj. De kwäj-a mi menani ko gäy yïn. Ji møg-a nuti yan kì yij kwan gen ba bïkyel. Wu ba bïkyel. Bïryew wu ba yan. Ya da ngädhø kinni kwäj-a miye da gïj me cuggi gwøg yie ki ber ji møg-a kyel. Yï dha men nud yï ba bïryew gen. Kwäj-a mi da gïj me cuggi yielø yi jwøk kì rëjji køn. Menani ba gïj men-a pwönywa jwøk kì wänyi menani, kì kwøb møgani. Kinni tyëng-a áyïëy, pathi jammì ying cing ket ge nyi kunyi gen. Ge ca kuny ki jammì ying cing gen. De da kuny-a megø me nud, a yøl kuny-a mi ngø? Mi kwäj. Kipe kinni jwøk men-a yïëy kwäj, ba jwøk me nyi yieb yöö, kì keny-a bong yöö. Jwøng-a yïëy kwäj ba jwøk me nyi yieb yöö, kì keny-a bong yöö. Amen. Kì bang ka bëëd kinni yï da ngädhø kinø kinni ba jwøk me nyi yieb yöö, keny-a bong yöö. Da ji møg-a óyielø yi jwøk, e jwøk løøg kwäjji mi menani. Amen. So kwäjji mi ko bwøn yïn. Ha? Kwäjji ko bwøn yïn. O kwanni ji thyew, ko cïb-a yïn kinni bene gïj menani en a kwanni ji dwaddi bëëd ge ngeny-a ji møg-a kwäj. Kwäjji ba ji møg-a áyïëy ki kwäj. Kwäjjø ki jwøk ba ji møg-a áyïëy ki kwäj. Gen a kwäj. Gen a rebø kì yij ød. Kì gøl ngan-a cwøl-a Maryam. Ni ka aryeb wa dicyäng yi gøl nya kømm. Men-a di wa en ba gøl nya kømm. Aryeb wa. O wa ca kwäj ki ber ngø? Ki ber wadde. Ki ber nyiimïe. Kì käjj-a bëëd ge bän. Yi yurang men-a di gen. Kwäjji mi-a, wiye ngø, wiye ji ni thyew, olïng pyëw. Kipe kwäjji mi men-a cwöbbi kenyni, ba kwäj men-a göggi di. Men-a kääl olïng pyëw wäg, aney. Kwäjji mi ji møgani ki ber Pïtør, olïng pyëw. Ki wär, ányïg jwøk kì pyëw Pïtør. Kipe kinni da ji me kwäjjø ki ber gøn. Ka lwängi nen kì áyäng-a kelli al-askar. Kipe kinni da ji me cwag mac. Menani thyew pwönyø wa kinni keløg yï kwäjji ki ber dhanhø, e yïn a cungi mal. Nganani keny-a bëëd en ócuggi nëngi jwøk ki niin ka en nenni. Amen. Aleluya. Da ji me nyi männ niin, jammì männ ki niin. De keløg yï kwäjji ki ber dhanhø me be nyi nen. Dhanhø me ying yij rac me ba lwängi nen. Kwäjji mi menani, kipe wänyi jwøk ca kwøb kinni jwøk nyi muuj ki niin. I ngan-a mar en nyi nëngi en ki niin, yu'ti habibahu nawman. I ngan-a mar en nyi nëngi en ki niin. So, da jammì me døramø kì dëli ji, me männ ji niin. Da jammì ma yethi ge pädhø ji, me männ ji niin. Da jammì me rømmø ji me ke be cwöb dhuk, me ke jaad kinni de dhuk cønni á ngø camø nyara. Walà ya yïddi keny ki yath men-a göggi nga. Alidhin. Wär menani ca rum ka ber dhuk. Wär ni wär a rum en ki ber dhuk en. Niin gø ceg-a kääl. Lakin keløg yï kwäjji ki ber dhanhø, bene nyi köbba kinni nyi paar wa ji møg-a rang. A kømmi wänyi jwøk kinni nyi paar wu ji møg-a rang, dhäy na wun a rang. Nyi paar wu ji møg-a rang, dhäy na wun a rang. Nyi paar ji møg-a rang, e dhäy na yïn a rang. Wödø menani pwönyi wa thyew kinni nyigi jwøk møg-a kwäj ge nyi ca rëb. Kipe nyelni keny-a ákääl wägi jwøk kì yød mag, ákedhø kunni di ngø, kunni di ji møg-a kwäj. Ka kwäjji menani thyew nyi kääl ágyëdh kömi ji. Yï ngan-a kwäjji ki ber dhanhø megø. Gyëdh møg-a óbï. Gyëdh møgani ca kedhi ka ge nywëddi kömi gølli. Ge ca kömi gølli. Yani gøl nganani, gøl ngan-a cwøll-a Mary en. En a gøl gø kwäj. En a gøl gø bënn tyëng kwäj. Ni ka kwäj wa gøl nya kømmi dicyäng. Kömi dicyäng. Kì kenyani, gyëdh møgani ábï, teg jwøk men-a ábï be göny Pïtør wøg kì ød mag. Tegø menani ábï be gwøg yi kömi wä ngat gølani. Ayøl nya wär nyel-a cwøl-a Mark. Ka nya nyelani, ka jwøk yïëy en, kinni jwøng-a ákääl men-a jal wøg yi ød mag, dhanhø mø dwa näg. Jwøng ni yïëy en. Adi kinni da nyel me cwøl-a Injil Markos. Injil Markos. Mey Pwøj, nya nyelani, nya nyel-a ágwed Injil Markos, mey gøn en a yieb kal. So, nya nyelani kì cyäng, ágöggi ba dhanhø me ba kyel kì kel dhanhø me cädhi ki Pïtør. Wänyi men-a cwøl wänyi Markos, kwøb møgani, møg-a ágwed en, gø kwany en kì leb Pïtør. Pïtør en a löbbi. Kipe ábëëd thïn wang-a pwönyi Yëso. So, ágöggi ba dhanhø me cädhi ki Pïtør. Cedhi bang Pïtør, o en ba dhanhø me ngäny gwed. Ma Pïtør bëëd kwïj gwed. Ábëëd ba dhanhø me nyi gwed kì, a gwed jammì kømmi Pïtør. Gyëdh møg-a ábï kömi mey gøn. Gyëdh møgani bï kömi gø thyew. Lidh, ya ca yï köö kinni jwøk, yï ngan-a ákwany kwäjjø ki ber ji møg-a ákyel. Mama Rëbbi nya rädh, keløg yï kwäjjø ki ber ji møg-a ákyel, sheikha, kwäjjø mi menani, da gyëdh møg-a óbï kömi nywøli. Yï ngan-a kwäjji ki ber ji møg-a ákyel, da gyëdh møg-a óbï kömi nywøli. Jwøk yi gø ónyudh en ji møg-a kääl ngäji. En a yodi kinni nying wä ngani dicyäng, nuti ki wïl kì wäthi ji. Wä ngan-a áyieb gøl gøn. Alidhi, ngani dicyäng, para yi ngø? Para yi gïn-a ágwøg en. Para yi gïn-a ngø? Gïn-a ágwøg en. Yöö áyieb gø gøl gøn. Para yi ngø? Para yi nya wäd gøn. Kinni da nyel me cwøl-a Mark, wä Mary. Kì bang ngø? Kì bang jwøk, men-a ábï be gwøg kì kal kenyani. Jwøk, yï köö wïye piny, yï ngan-a kwäjji ki ber ji møg-a ákyel. Teg jwøk men-a álidhø yïn göggi ji møg-a be ki kwäjji yïn. Teg ni thyew, ólidhø yi kwari, ólidhø nywøli. Jwøgi men-a ákwäjji yïn, ka jwøng ni lidhø yïn ka kedhe be göggi ji. Jwøng ni thyew, ba men-a ólidhø ji møg-a ákyel yi gøli. Ba gïj me per gø teg dwa be ngänyø yï. Grace, kwäjjø mi ki ber ji møg-a ákyel, yï cwøl-a gyëdh kömi, o yï cwøl-a bëëd mi ywøg yij. Yij bëëdi. Mama Regina. Bëëd ywøg yij. Kì kenyani, áwäw óbëëd onywagø ki wöni jwøk. Ba kinni pëj, nu ma pyëj yan kinni shuyukh. Shuyukh kì ør jwøk gwøg ba ngø? Elder nu dwa kenyani. Ayøl, Fifi. Ba sheikh. Sheikh kì yi wänyi jwøk ngan-a ba sheikh. Dha men-a ønyi ba sheikh, walà ba sheikha. Kì ør jwøk gwøg ba ngø? Regina. Gwøg gïni, gwøg sheikh ba ngø? Ba wiy ádwöög yi. Yï rang ki gïni nana. Kì yun sheikh gwøg ba ngø? Gwøg sheikh kì yi wänyi jwøk ba ngø? Wiy møg-a ngänyi wa kì yi keng møg-a ør jwøk. De kì yi pwönyi men-a ying yi wänyi jwøk gwøg sheikh ba ngø? Men-a ngänyi ca kwøbbi yïn. Gwøg sheikh kì ør jwøk gwøg ba ngø? Sheikh ør jwøk, keløng da, masalan da dhanhø me yøg di jwøk, ca kì kuni be kwäjji kömi dhanhø men. Aywa. Keløng da mushkila thyew, me cwöbbi bein al-usar thyew, ge ca kedhi ji cïb ge piny thyew. Yïn. Sheikh kì yi wänyi jwøk en a kwøbbi yïn. Kipe ka kedhi yi wänyi men-a ágwed yi Yagub, asah 5. Kinni keløg da dhanhø me dël räm. E cwøl shuyukh. Keløg da dhanhø me dël räm, e cwøl ngø? Shuyukh. Yï o ge kwäjji gen ki ber dhanhø men dël räm. Kì kenyani, bene a nyudhi yïn kinni gwøg gï møg-a ba shuyukh gwøg ge ba ngø. Gen a cwøl-a na ge ba tyëng ghurfa sala. Sheikh kì yij wänyi jwøk, bene gen a ying majmua sala. Mø Emmanuel. Yï yudi yor jwøk, yï nen. Ngan-a ønyi ba sheikh. Path law men-a twöjji ri. De ba gwøg, gwøg mi menani, ba gwøg kwäjjø ki jwøk. Meni ba kinni yï göggi ba yï wär ki dhanhø me pär ki al-askari, me cuggi cwøl fi ay zaman. En a köö kinni keløg da dhanhø me dël räm. Keløg. Ka dhø Cøl cwøl-a keløg. Mey Pwøj. Iza. Ka dhø Cøl, en a cwøl-a keløg. Keløg da dhanhø me dël räm, e cwøl ngø? Cwøl shuyukh. De dicyängtïn shuyukh ge tøg, ge tøg yi majmua sala yø. Shuyukh ge tøg ki majmua sala. Majmua sala ba mëgg? Path en. Ki jøg-a kømmi ba jøgani, ba jøg-a jäd-a gwøg? Path en. Gen a ying ghurfa mø jäd-a gwøg mø gøggi gen. Lakin shiyukh ge tøg kì kenyani. De wänyi Jwøk ca kwøbbi kinni keng-a Jwøk e bënn gøn. Gen a kwäjji ki ber men. Ki ber Pïtør. Dicyängtïn, gen a nyi lïngi wa ba kinni kwøb møgani mëgg tyëng kwäj. O cuggi kø ya bun kinni wun yal møj mwø sala, wu kwäj ki ber gïn, wu kwäj ki ber gïn. De kenyani ba keng-a Jwøk ngø? Keng-a Jwøk e bënn. Gïj menani, dwaddi gwøgø yie wa yøl bur Jwøk dicyäng. Kì Jub kenyani, da keng-a Jwøk ábïdäg. Me mïdhi wäd Cøl. Keng-a Jwøk kì Jub keny ábïdäg. Me mïdhi wäd Cøl. Kì nywøl Cøl. Møg-a røng wa anan, ba yi keng-a Jwøk e bënn. Gen a kwany ngø? Gen a kwany kwäj. Gen a kwany gwøg kwäj. Gen a kwany kwäj. Gen a pëgg piny. Gen a yethi ge ywöng ki ber dhanhø men dwa kïdhi be näg. Gen a yethi ge ywöng ki ber dhanhø men ying ej töj. Hal gïj menani ágwøg wa? Mø Emmanuel. Wu cwøl gør Jwøk kinni wa ca kwäj Jwøk pe kwøb Khartoum. Kinni pëgg-a piny. So, wänyi Jwøk ca wa köbbi kinni, ka di gï piny me pär ki menani, da dhanhø ma pädhi raj, gïn nyi gwøg nyi Jwøk mø nyi kwäj, gïn nyi kwany gïj menani tyel mal ba kwäj Jwøk. Kipe kinni Jwøk, e ba Jwøk me yiebi yöö, keny-a bong yöö. Jwøk ba Jwøk me yiebi yöö, keny-a bong yöö. So yïn, kwäjjø mi yï kedi, da teg per gøn. Kwäjjø mi ki ji møg-a kyel, da teg per gøn. Na mi ka tääd yïn, ka mac kidhi cug, ka cug dhödh yïn, e ngø nyi gwøg ngø? Ca pëddi ngø? Guwø mi mac ca pëddi døng. So, ka rëbø yïn ki ji me kwäj, ba teg, en a gøggi zid. Yie mi, ki yie mi ngan, ki yie mi ngan, ki yie mi ngan, ka rëbø yie møgani bënn. Kinni gïn-a kwäj, ba men-a nyudh, ba men-a muuj Jwøk. Yï ca, gïj men-a be kwäjji, ca twi wø. Da al hitta men-a per gø teg car. So, dicyängtïn, kwäjji wa ki ber nyi mye møg-a ying Khartoum. Awä, da dhanhø ma on yan ki cwag. Ge ba lwøng ya ki gïni ko ge sijilo, ge ba lwøng ya ge telephone kër gøn. O ko kinni men-a yan, keny-a di yan anan, gïj me kääl-a wë kenyani bøgøn. De men-a Jwøk, Jwøk kede ci ya, en o ci ya ki yiel ki gïj men. Kipe kinni ya ji kedh, ya døng ki nywøla. Cwag møgani gïn odø, gïj men a ore ba cwag. Kinni køny yan ki kwäj. Yïn a yøl mal Jwøk, køny yan ki kwäj. Kipe kinni yan ya ta pyen na, ya ta pyen ki nywøla. O yan, path kinni ya ba dwa kedhi wäg. De gïj me kïdhi ya wäg bøgøn. Acwøl keny ngø? Acwøl keny kwäj. Acwøl kwäj. Ba gïj me per gø teg car. Kinni wa kuny wa. Kwäj a miye. O wiye Jwøk, o Jwøk yeb yöö kì keny-a bong yöö. O Jwøk gøny ji kì møg yedhi töj. Jwøk yedhi a wëy wur gøn. Møg-a alath ken møgni bënn gen ángwen. 16. Kwan gen ba 16. Pïtør álwøng kääl wäg, álwøng tïw wäg kì kelli ngø? Kì kelli dej møgni bënn. Ácï cwël møg-a ying cing gø bënn ge cöd. Ge cöd a ngø? Kwäj Jwøk. Dada ma ken wuok ki dafa. Ai, gesisa Okwer. Gesisa Nyatiling. Fadal. Kidi, madha, madha. Yi ba madi. Ya, fadal, ai. Ya bere ya ko be Bishop gabal shwaya ki gesis Odøng, I think nyingø cwøla Santino Odøng. And for some reason, ka yie ba gïni menini, yi yuda yi ca kwøb, o yi ko ba yi ko ji møg-a ágöggi trap, ágöggi trap Khartoum. Cøl møn ni men-a bung gï piny me ying cing gen. Lakin Jwøk ba pwøj yi ya kiri wäkit men-a yï gø köbb-a da. Ngänyan, yïn Okwer mal Jwøk kinni you are very close to me and yïn yï ta mutaba ki mi men-a ying pyëwa ki pe tøg Cøl yi piny mi gø bënn. O aci pyëwa Jwøk kinni ya bere da ngäth, o agöggi ka alø nø ya, kinni 2023, ya ba köbb kinni kwäjwa ki pe o Cøl be yi piny mi gøn, ya köbb kinni Cøl ca bënn yi piny mi gøn, min ka cägi wun e ceni. Bene bere ba New Year resolution mia. And wø bere wø ca kwøbbi kama ben gøn ken tayib ko yung Cøl okälwa ki gïni men-a gwøg yi wet bang jwøk møg-a ke ko døg othyen. Okälwa adi, o nged man nud men-a gol wangø piny ki Cøl. O wa bere ba concern yi wan kinni, wø yïda keny ngø, ki huge amount, yani mezania men-a dwøng meni mi men, o Cøl kälwa piny. U kälwa wäda köna, wala u kidhwø ko døg, u bere da ngan me kur gen. Lakin pyëwa ca med car ki men dwøng, yani, ji yeth ge da akim, lakin kujun, yani, men-a med pyëwa. Lanø Jwøk a løg ki yöö ma göggi ba gï ngäng yi wïj Junub bënn. Kinni Jwøk nywøl gø duwøg gen, ki yöö ma ba yuu gøn, men-a ngäny gøn. Men obëëd da nged män zatu me rum kinni ngan-a ca cyed yan odøg døg kun-a kääl en a lidh wun. O gïn yan a dwaddi no obëëd orøm en dhanhø, men-a anen ji møg-a bï nan. Ba ijaba, ba istijaba mi Jwøk la salawat møg wun. La pï nying män Cøl møg-a kiw, kiw wun Jwøk män-a pödh kullu 10 sana. Ka yïngi ki yethi gurubat mø Cøl, yani men-a yudi tyëng män ca kiw. Jwøk dwöög Cøl yi piny mi gøn. Jwøk dwöög Cøl yi piny mi gøn. So bene gïn yïn a kwøb ya yïn a yïngi kwër mal Jwøk kinni Cøl bënn kì kömi lab dwaddi yod kinni Jwøk agöggi istijab ki salawat mø gun. O Cøl a dwöög ki piny mi gø nan. Yï ba cï kwäj ki gen kinni bï wu kedhun, lakin gen a bï nan. Ba salawat møggi. So you should be happy. Yani bër pyëdhi wë medø. Although ge kal akim, wa ca cøm kinni sa, wa røm kinni ngø, u ji møg ca cøm ka köbbi sa, yïn nya bang jong nya tiling yu koni, kidhi ji poth Cøl, kidhi ji poth Cøl. Asa musuliya men ni kwanya men, so je kiedi akin, ai dhan me köbbi kwøb me ba negative ba dwaddi a ling, lano wa köbbi a yedhi wëy. Wa ai kalma me kal dhøggi me ba negative, cigg-a gwari wëy nek u ca göggi use against you. So, ai dhan me ba nya Cøl, walà Ocøl me köbbi kinni yï gø da ngädhi kinni Jwøk en a yï gø di jammì bënn, Mazmur 24, a nyi wuö Cøl men a nyi köbbi kinni piny bënn ba mi Jwøk a gïg bënn o ya yïe. Tayyib, now, how can you say kinni Cøl ge wu kura men, ge wu cama men, u kwøbbi kømmi ba negative de kullu is not gonna work with us. Cøl ge cïba Jwøk yi piny mi gen. Jur møg-a gud Cøl ge kal a Jwøk bud Cøl. Wa dwa yïe kinni Jwøk en a yï gø di teg, en a dwöög Cøl yi piny mi gø nan. Cøl men a yïng Khartoum. Wøn nywøl Cøl møg-a yïng wägda. Wøn ka yïng pëthi dhuk. Ba bang dhuk. Trila da ngwen ge ca kedh, ge ca cung yi dyë Khartoum, Cøl ca kal gen. And ba beginning, I'm telling you, khadim Rab, ba beginning, lakin Cøl wangø ku cen tani. Amen. Dwa bï ret ba wangø. Bung wangø ku cen tani. Wangø nyinge ku cen tani bung orang men olidhi Cøl yi piny mi gøn. Lano piny mi Cøl, pëthi piny mi orang asasan. So, jammì møg-a a wiy wa piny anan. Yani, wadde møg-a dwöög de, ge dwa dwa göggi istakbalo. Ge cedhe ge ba maksurin. Ge reng Malakal ka jammì gen göggi ge fakado. Ka ge ke Wau Shilluk, keny-a pud ge yïdh mal de ya ba min dhim ji møg-a kedhi keny nywøl Cøl a ke New York be ka lwäny. Ka bung ngan ma løg. Ka ge døggi ke Khartoum nan ge døggi kali rac. Ki cing gen pyär. What does that mean to us? It mean kinni yïn ka biri yïn wudi yï nende bu gïn me ba cugi yï døggi gwøg. Amen. So ji møg-a ka bënn gen nan, nyi mi ye møg-a bïde. Hatta ko yïn kwøb ngø walà ko kinni, ya ba dwa ke keny, walà ya ba dwa ke keny. Yani nafsiya mi gen ba maksur ya gøli. Yande yan a köbbi ka lude min ka ceg jammì ni yani. Ka kedhi a kej gwøg ji møg-a zemilat møg-a ge ca bënn buda. Are you ke? Yï ba di, asa yïn, ka lidhi a bas ya kal kudi ni ka ya kudi a kedha ni, ji ca bënn buda. Because nen gen ken sadma nud me ying ya. So ma ba lek, min wadde møg-a pay sa, ki møg-a nude ge ca yïde sa, ken okal wøgidi. Nafsiya mi ge ba taban. Ge dwa dwa kwany ken ka wän gen, ge köbbi wa ken, it is well. It is well. Jwøk mi ya yi control. Bene gïn-a dwara göggi cwar ko wun. Cøl ca bënn piny gøn. A wur wa cine muhafiz mi Kodok kujan gubal hakim muketh. Lakin umi en ume yong London ma köbbi ya koni ko yong muhafiz mi manya, I mean, jala yong wadø kon. Ya koni ko kin ya bang yong ya tilingu koni kin dwari kin Ocøl ke wadø kona. Dwari kin Ocøl ke piny Cøl, lano wuce ga köbbi an, ka nyi muj, tingi muj kömi la basa ki kuny. Møn thigi men ba mi Cøl de nyi ca kale ba zero, lano bung ji gøn. Bung musadat me cugi bënn yï gen, lano ge bu gøn e piny. O jam ni ge kuji, ge ana mar, didi mi ye ba, didi men ngø exactly. Jam ni gene yï ge göögi kömi lab. Asa, i tagrir mene nud mi Umam Mutahida kinda kej mene ying Junub Sudan de. Nying poth Cøl bugø kenyni. Mizaniya mene bi wøg ca ke Jonglei, ca ke North Bahr el Ghazal. Lakin Jwøk kän ki yieth møg-a sa ka göggi raj men-a göggi Khartoum da. Now, nimri 2 gïn-a dwaddi akwøb. Mentality mi bëëd kinni wa ca kwøb kinni munazamat ge køny ge wa. Munazamat ji ca kwäjji ngyëny yi keny-a can, o ngyëny ni nyi cøng o ge nyi wëgg munazama o ge kïdhi be køny wa. Wa dwaddi di kwäj ki ngyëny. Yï ya Juba na, o cwag-a o lïngi wä Cøl me gïr me lïngi ki South men. Nyi mi e møg-a cing ge yï ji jwøk, a dhïdhi jwøk, a yï ge, peth Cøl bënn-a pär møg-a yïng Juba da. Yï ge dwa keth. Dhøg ba makati møg ge dwa pwöd. Dhøg käl ge dwa pwöd. I pac pwöd Cøl, yï ngan-a dwa gï piny yï dhan. Yïn ca gwøg yï ba humble. O yï dhuodhi bä, o yï keth, o yï wuö but pac, o ji nud ge ca buti piny pac bënn ca lïng ki South mi. Ka ci gen cigg-a yod gen kinni ngan-a wuö de, there is a concern. So who are we now? A døg-a be kwøb kinni wa ba cugi ke ben, a ngø kedhi be kwäjji yï nget. O ma raj o nenen, er ba muuj en, o yan zatu, ya ba dwa kinni o ya ko, er wu ca köbbi ya, ngyëny ka waj men-a pith tyëng käl-a munazamat, mukhayamat de, ka waj ca kwäjji ngyëny dhøg käl ji keny-a Europe, ya köbbi America sa. Ge ca cädhi wur jwøk. Kinni yada mission me dwadda kïdhi, me kedhi Africa. Ngyëny-a göggi UN de, ge nyi cigg-a kwäj. So, wa ba møg, a dhil wa ke yï wa de møg-a cing ge dhïdhi jwøk, o ge muuj gen. Ma kïdhi zatu, we block their blessing. Ya köbbi ka ør jwøk sa. Ko yïng wa ba ke yï dhanhø muuj, ma ka bëëde ba muuj, bung jiedh me yod en. Alidhun. So, bënn gïn-a dwaddi akwøb yïn a yïng okwër. Ji møg-a ge ca bënn, gïni dafara da ngwen møg-a odhwödh akedh anan, okedh dhuk wala bang dhuk. Cøl me gïr ge ca bënn. Bung dhan men odong, bung dhan, ile ngan oköbbi cam ba bï. Lano wä kööb ngan ba dwa bënn de kuic. Lakin wat, men-a dwa bënn de cigg-a kääl wøn. Cigg-a dø car, wu yebe jwøk, o me pwøj nyan-a, an nenen ke is, kolo neni sur ba dhan-a kel ji ma kääl Khartoum. Okay. So, keny-a gïn-a kwøbbe nanana, keny-a pyëj en, ba kinni yï wa bënn wø kì Khartoum, low kì bøl orang men-a yod en kì Føløj. Yes. So, thyew yïe da ji, men nuddø kì Føløj anan, me dwaddi thyew kinni ge køny. Yani, wu ji møg-a, wun, wu lwøng-a kuny-a se ki yø men ni thyew da ji me dwaddi køny. Me ying Føløj a se. Thyew, ma wan Føløj, me dwaddi me ba le gïn keny ni. So, wëy wu nëngi jwøk thyew ki rum, o wu kunyun ki ji mø cu køny kuni, ki pe ji mø Føløj da ji mø cu ki keth ni mi ka kwøb bø yïn ya, wadda koni, ya myër Cøl møg-a kyel. Ba gïn ma dø car, bø ko wun wëy wu nëngi jwøk. Amen. Me ngeny. Wëy wu... Amen. Yebe jwøk. Amen. Ya. Wu cere pu Bishop anan, Bishop nyuth kinni ye bø du døgi keth, u ca keth la di rang, u ca kan ki ji. Ma mishkila mi e men-a dwøng, u kwøb ni gen-a kwøb ya ceni. Ayi gøj ma ji Khartoum ceni, a gøj ya ca lïngi Clubhouse ni. Ka ya köbbi yany pan møg-a yïng Khartoum, kinni yada khibra mi siyul wu weni. E ya nude ya ba nyan jur ya ka Masir. Siyul keny-a göggi gen, taban piny mut bënn gøn. O ji mø ke Cøl mø gïr ge a ji pem. Na ka gøny ma ji ceni, ki ji mø ca kwøbbi many ni ocung, lakin ashan yeda fikra, ya kiet ki naw. Ji mø ke ko yung dhani go ku pädhi mac. De liny nyag a di Khartoum liny ni nuk pa nyag da, ji u nag kec. Ka kwøbbi ani keny ni, bu ngan me dwa ling u kwero, ka ya ko ken go ji ki lijan. Bas, ku ja keny ni kin ji dwa bënn wø kan ya ko gog ji ki lijan, i Fetahab, i Omdurman, i Haj Yousif, kullu dwa bëre da lijan ka Cøl gog ka asaro. Ge ba di. Asa lahadi asa ka köbbi a ki yïde, cala yaga gog wana. Lahadi nya wø ka köji kin, ji gwed wu yago li, kwan ge yudu ki ba di. A nya bang jong ma ji ki ngany wan ma yi ji ngany gen u kida. So, pyëw nyi cï yï dwøg piny, lano wun a wudh wø møg-a jam ka wac møg-a nyi gwed piny de yï ca pëj ken: Angø man ji gwed asa? Ashan wu yod ken adad men-a døng ba di. Wu ka wu cädhun. Ka wu pödu telefonat. Ngeme ca goj yï wøn ken. Nu lïngi yan ken, nu lïngi yï wøn yi wu gog mubadara ken, lakin bu ngan ma goj ya. Wu yï nyi døgi yï tyëngni. Ya gøl yï, angø nu goju Omdurman? Angø nu goju mier møg-a di ji can? Goj telefon sakit ba mishkila. Ase cwaga adel kede yïn a ngu kwer, ashan yan a podi telefon. Yan a goj jup, yan a goj kun, yan a, yani cwaga agog, ge gog a gafal lano bung ra. You see? So, bung raj, yani, taban rang a rang ji Foloj da, ba galat zato, mi ji møg-a gini, møg-a bere ginut, ka beni ji. Lakin ngani cedhe e ringe e kala tho wei. Ka yigi kini tayara nu Foloj ji ce keth ben. Shufta? Fada galat mi gan, yani ana hasa ma gaad nalum ji møg-a wuth kuni bil munasaba. Dan cedhe ca miele, wuar men-a kali, ba cugi yie gog lumo. Lakin wa tyëng a yut kany ni wa tyëng a gog ji. Kin nazama wa ti, wa ying a kany ngø a bere ji tøg. Bene nukta men-a kal takadus men-a ying. A gog population ying Foloj je dwøng asa. Ba concern yi wø kany bardo. Lakin asa ji ca gwøg hulul møgni. Ma kila already, but it is doable. U gini, u goge